Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talalulu wa'aurida föna Lowalangi, talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. Möiga tanö fönau mangalulu Tua Yesu. Ma'andrö wa'ahakhö dödö ena'ö fahowu'ö ndra'aga ba wamalua halöŵö famazaewe taroma li Lowalangi andre. Öfahowu'ö göi mbanua Niha Keriso samondrongo ya'ia, ena'ö si tohude ira ba wamati, ba si tedoudou ira ba wangomasi'ö ya'ugö. Ba döimö mangandröga Tua Yesu. Yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö wanekhegö fa'auri. Börö da'ö da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si föföna, ba zura zinunö 17 ngawua 1 irugi 9. Ba sia'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si tölu, me imane, "Na ötandraigö dödögu, na öfaigi ba zi bongi, na öhaogö wanekhegö ya'odo, ba lö ösöndra gera'era si lö sökhi ba dödögu bakha, ba lö solalö mbewegu." Ira ama ina ba talifusö. Itaria, te'u'u ita ba gotalua wa'auri niha samuyu'ö fa'atulö. Si lö atulö, arara lawa'ö atulö. Dumadumania fa'ato'ölö wa lö la'oguna'ö helm na latörö motor, ma hondra döinia ba khöda. Me no to'ölö ira lafalua ba ara-ara, labali'ö atulö manö da'ö. Ato niha lamane-mane, lö sa'ae moguna helm na tatörö lala sebua. Oya manö wanema li ena'ö lawa'ö atulö nifaluara andrö. Ba hiza sa, aboto ba dödöda, wa dozi niha sanörö motor ma hondra na lawa'ö ba khöda, sindruhunia lö tola lö mangoguna'ö helm ira. Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu. Fangandrö ni'anunöisi solau sinunö ba zura andre, taroma li Lowalangi andre, ya'ia nifotöi fangandrö niha si lö fa'ata'u. Solau sinunö andre, lö fa'ata'unia wangondrasi föna Lowalangi. Itema'ö wanekhegö ba fanandraigö soroi khö Lowalangi. Ba hiza göi, i'andrö ena'ö irorogö wa'aurinia Lowalangi andrö. I'andrö khö Lowalangi, ena'ö isekhegö wa'aurinia, irege tobali atulö ba si faudu föna Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö. Mi'aine tafahaö ita khö zolau sinunö. Böi mate dödöda ba wanandraigö fa'aurida. Da talau mangandrö khö Lowalangi ero ma'ökhö. Ba hadia zindruhu-ndruhu ba wangandröda andrö tohare ita föna Lowalangi. Hadia asese so ginötöda nihenagöda ena'ö tola ta'ondrasi Lowalangi? Itaria ba wa'aurida arörö manö ita, ba wangotahögö gombayasöda ngasero ma'ökhö, irege lö fanofu khöda hadia fefu nifaluada andre si faudu ba dödö Lowalangi? Tafuli talau mangandrö. He So'aya, tolo ndra'aga ba wamalua taroma li Lowalangi andre, ena'ö fefu nifaluama si faudu ba dödö Lowalangi. Sekhegö dödöma So'aya, na itaria ekhu ndra'aga ba horö, ba itaria mawalinga manö ya'ia nifaluama andre. Bologö dödöu khöma So'aya, ba ena'ö öfahowu'ö wa'aurima, i'otarai iada'e irugi ba zi lö aetu. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalö halöŵöu si fao YKB, ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, saohagölö ya'ahowu.